Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aso we disina sinje ten peleng ni pandu loni tombia rozina. Bila kamata de tele loni do. Buju dage manzulo si Iso de rahmane de sede betala darnga doroze. To, mo wini ma wuli nege bayase Isahak Uro Wichiri. Biga wumbo be de timawa ma galga ma wuli timarkana nege kuboni Robert de Craene. Kuboni Soli Ngobu Jakura dana dodo si. Meri kama ja Professeur Zakari Tchagbale dodo wa ma brosi. To, ele dona. Tengbe di kalaye. Ende de kalaye dana, ami welesi koso. Al di kede leçon wa tina tiringa, bila kamata. E bezi mindu loni, bida kene, mi dan yisi, bika da dan yisi. Dani mbla. To, ado bo chena. Chenji, bo, nga bangali bo, les pierres, bo. Or stones. Mais ada ga bisi bo. Nyan ma da na nyan is bo. Mina buta la dan na re, bo don dos bo, no. Bo. Parce que o kudumuge. Dana, ada gonchi. Chinyi du de ya dina bende. Bo. Bo. Tani mla. Chenje. Bo. Bo. Domi low. Uwe. Kede zengoro zige. Nana do du yudi tilisi. Tim dana do no low na telege. Kna. Kungba mble. Abungba. Chinja. Nandana ma do na. Chenje. Bo. Chenje. Bo. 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 Mina se. Kinana kindim. Kinana. A bindin na badan doke. Kina a ba chiga ban doke. Mais bada doke. Bolis bindim le. Kina kirike gaban do. Do wun kin bana. Donc, chenje bo. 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 Tana mbla. Chenje. Bu. Un enfant. Yo kumuka. Bu. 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 Nana. Bu. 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 Ada gonchi. We. We. Wena, dagbo nye jour wamle, we, chenje, bu we, ana, chenje butan ba, we, mari we, we, mari we danda, we, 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 mina, we, bungba gana bjamti, we, chenje, we, bindin na bunga bungba, we. Adana mla, dugbe dugbe ngam le. Aso we diside, deng belen chuko chuko, mais bila kamata, dudu la kare, de be zide tiling ni pandu luna, lunina, ma ba mi sedi o. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.